They've brought new energy and potential to the world, which they show in many different ways. Three forward, forward! By the centre! Quick march!